Nah, ini beta ni kan cek-cek. Iya. Mas Rambang. Terkenal Mas Rambang. Iya. Ada turunan Jawa ko? Atau karmana? Mas Rambang ni karmana pertama? Mas Rambang ni, beta mulai dikenal dengan Mas Rambang ni karna beta di Kaboaks dulu, figuran. Iya. Figuran di Kaboaks, karna beta dong lebih tau beta ni kerja sembarang sa. Maksudnya rambang samua. Rambang samua pekerjaan, Kaka. Beta pokoknya kerja apa sa, intinya biar son menghasilkan, menghasilkan ju beta tatap kerja na, sembarang sa. Makan puji tu katong kasi, beta kasi nama tu, biar makan kosong yang penting puji Tuhan, Kaka. Ya, biar makan kosong yang penting puji Tuhan. Puji Tuhan. Jadi ada yang bilang, "Weh, makan puji, kayaknya lu talalu makan puji." Soalnya itu dia, itu filosofinya begitu. Salam alek. Salam alek, Om Boban. Om Rio Ojek. Siap, Om Boban. Tapi lebih dikenal dengan Mas Rambang. Mas Rambang. Mas Rambang Makan Puji Channel. Siap. Makan Puji Channel. Mas Rambang, beta panggil Mas Rambang sa. Iya, iya. Mas Rambang, pertama beta terima kasih. Beta ju minta terima kasih ju, Om Boban. Terima kasih su mau berbagi cerita di Om Boban Channel, siap, di acara Om Boban Bersulang, bercerita sesuatu ala Kupang. Mas Rambang, karmana kabar o? Wih, ma beta rasa be ke bukan apa, ke kena undang bagini, be rasa ke be ke anak karja. Ini kotong ngobrol deng komika, jadi ini sabantar ancor-ancor. Iya. Iya. Karna be ke baru pertama kali to ke dapat ke undang ke begini ni, be rasa ke be ke anak karja lagi. Mas Rambang. Siap. Rio Ojek, seorang komika. Komika Kupang. Komika Kupang, seorang konten kreator, Makan Puji Channel. Makan Puji Channel. Om Rio, karmana kabar? Talalu baik, sehat. Talalu baik, sehat. Ya. Ini Piala Dunia jadi. Kotong ada mau apa? Salamat, hajar, hajar. Ya. Nah, ini beta ni kan cek-cek. Iya. Mas Rambang. Terkenal Mas Rambang. Iya. Ada turunan Jawa ko? Atau karmana? Mas Rambang ni karmana pertama? Mas Rambang ni, beta mulai dikenal dengan Mas Rambang ni karna beta di Kaboaks dulu, figuran. Iya. Figuran di Kaboaks, karna beta dong lebih tau beta ni kerja sembarang sa. Maksudnya rambang samua. Rambang samua pekerjaan, Kaka. Beta pokoknya kerja apa sa, intinya biar son menghasilkan, menghasilkan ju beta tatap kerja na, sembarang sa. Rambang apa-apa tu? Apa-apa tu? Apa-apa tu? Pokoknya dari ojek, terus karja bangunan, abis itu karja di minimarket dong, beta rambang samua. Itu sabantar kotong kupas satu-satu. Siap, siap. Beta pung catatan banyak. Nah, ini kisah-kisah, tanda kutip, kisah-kisah konyol dong ni, kisah-kisah apa. Siap, siap. Mas Rambang. Iya, iya, Kak. Merasa lucu atau orang dong bilang, "Lu ni lucu ni," itu sejak kapan? Wih, sabar, Bos. Beta rasa kayaknya su terlalu lama, su dari, kayaknya dari kecil. Dari kecil? Iya. Dari kecil dong su mulai ke tau beta ni, kalo duduk deng kawan-kawan, dong tau sa pasti ada beta pasti rame, nah. Iya, pasti dong bisa katawa. Dari SD? Dari SD, Kak. Dari kecil-kecil? Dari kecil-kecil su Itu? Iya. Dari kecil su mulai ada ke, apa, ke rasa ke memang be ni lucu bagitu. Beta sendiri yang rasakan sendiri. Kadang ke be ju pikir kembali, be ni kayaknya ke sonde normal, kadang ju be rasa ke be ke cacat. Ke omong ke, maunya ke karmana bisa katawa sendiri. Bisa katawa sendiri. Ke katawa, ke omong-omong sesuatu bagitu, ke suka menghayal tu. Ah, imajinasi. Iya. Ke arah-arah ke hobi, memang hobi ju biasa nonton ke film-film animasi to. Oh, begitu. Iya. Berikutnya, Mas Rambang, ini kan kotong sonde tau. Tadi Mas Rambang bilang ini rambang semua pekerjaan. Tapi sekarang profesi keseharian? Beta sekarang kerja di fotokopi, kaka. Fotokopi. Fotokopi. Selain giat di konten kreator, di Makan Puji. Iya. Beta ada jaga kawan pung fotokopi tu, kaka, iya. Jadi kawan ada buka usaha, dia suruh beta yang jaga dengan dia pung saudara. Nah, ini beta liat di yang beta pantau di channel Makan Puji ini, ada yang beta tertarik. Mungkin di Kaboaks juga apa? Jadi karakter tukang pili-pili besi. Iya, pili besi. Itu sonde, jujur. Iya, itu terlalu total, menghayati sekali. Iya. Pili besi ni su dari kecil, jadi kaka. Oh, begitu. Sonde, ini di real kehidupan apa juga? Makanya su keresahan su terbawa to, kaka. Dari dulu tu, mungkin anak-anak sekarang dong, yang anak-anak SD, SMP dong su kenal dengan main game, kayak Free Fire atau PUBG, Mobile Legends na. Dulu be hobi pili besi na. Serius? Ini serius. Hobi pili besi. Beta dulu kecil, pili besi tu ke senang sa bagitu. Iya. Ke dapa uang bagitu, ke senang to kan. Iya, jadi pas dari SD sampe SMP tu be masih pili besi. Su SMA tu su sonde lai, su malu to kan. Jadi iya, jadi dong biasa kawan-kawan dong dulu tau sa beta ni ana cabe. Cabe tu cari besi. Cari besi. Jadi sampe sekarang dong buat beta pung karakter tu pili besi. Itu di Makan Puji, di Kaboaks pertama pili besi ju. Hanya karena pas di Kaboaks tu be ada karja, ke karja di ini minimarket to, karena jadi bisa su biasa promosi-promosi barang to. Jadi dong biasa suruh beta ke bajual-bajual barang. Sales, sales. Sampe begini, beta kepingin tau sampe kasi nama Makan Puji. Makan Puji tu katong kasi, beta kasi nama tu, biar makan kosong yang penting puji Tuhan. Ya, biar makan kosong yang penting puji Tuhan. Puji Tuhan. Jadi ada yang bilang, "Weh, makan puji, kayaknya lu talalu makan puji." Sonde, itu filosofinya begitu. Makan kosong, filosofinya makan kosong tapi puji Tuhan. Kotong tetap hidup. Tetap hidup. Tetap hidup, bisa makan, walaupun makan kosong. Begitu. Itu filosofinya. Iya. Mulai giat dari bentuk ini ni karmana? Dia pung latar belakangnya karmana? Bentuk ini channel ni, dia pung latar belakang ni dari pengalaman, kaka. Be pengalaman kan main di Kaboaks dulu, kan? Figuran di Kaboaks. Jadi be bilang, sudah lebih bagus be berdiri sendiri sa. Karena be ju sonde terikat kontrak to. Jadi sudah beta berdiri sendiri, bentuk tim, katong jalankan su. Su mau 6 bulan ni, kaka. Su mulai 6 bulan. Ajak kawan-kawan dan dong terima, bilang, oh sudah. Kotong ini bangun sudah ini. Ini konten Makan Puji ni. Ma catatan beta ni, omong-omong, bagini-bagini, Mas Rambang, Om Rion, seorang sarjana. Iya, betul, kaka. Iya. Itu sarjana apa? Be sarjana ilmu politik, kaka. Sospol. Sospol. Hanya be ju kadang ju ke be rasa di ke be bukan sarjana. Soalnya be pung pergaulan ni rambang semua to, mo ana kecil, ana besar, terus yang sonde sekolah, sampe yang sekolah, sampe yang sarjana ju be rambang semua to, kaka. Jadi dulu tu be SMA tu beta jurusan perhotelan. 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 Jadi pas tamat ikut tes, tes ju son pilih politik, hanya ada orang dalam to, kaka. Jadi dong bilang sudah ada kosong di sini, jadi sudah lu masuk sa di sini. Jadi sudah be ini masuk di jurusan ilmu politik. Hanya be ju son mengerti na tentang politik, kaka, beta ju. Be sarjana politik tapi be son mengerti. Be lulus ju deng 14 semester ni. 14 semester? Iya. 14 semester tu. Itu pokoknya lulus tu biar mau makan kosong ko apa, tetap pesta na buat syukuran, kaka. Syukuran, begitu. Itu sampe kawan-kawan yang stand up dong open mic ju di be pung tampat acara tu. Di tempat acara begitu. Iya. Nah, ini kotong mulai yang itu malam kotong bacerita. Oh, ini ada beberapa cerita tanda kutip cerita lucu, cerita konyol. Beta mulai dari pertama. Iya, iya. Cerita pertama, lamar kerja di Alfamart. Oh iya, siap, siap. Iya, iya, kaka. Karmana itu? Itu beta lulus itu hari itu tahun 2019. 2019. Iya. Lulus kuliah 2019 itu bulan Desember. 1 minggu kemudian be liat Alfamart buka lowongan to, itu dong terima yang untuk SMA dengan sarjana. Jadi beta ambil yang sarjana. Sarjana. Ko ini beta ju ijazah sarjana ni. Ijazah sarjana. Jadi be pikir kalo be ambil yang ini SMA, be buang-buang waktu to di kuliah to kaka, biar di sarjana dong bilang kan nanti ada tes tu, ke setiap 3 bulan tu katong tes untuk naik grade bagitu, ke dong bilang ke naik jabatan bagitu tu kaka. Jadi beta sudah, beta kas masuk lamaran, jadi dong suruh ikut tes. Ikut tes di dia pung kantor cabang di depan Dutalia situ tu kaka. Jadi be ikut tes, itu malam juga katong masih minum mabok, masih deng kawan dong, katong masih deng kawan stand up comedy semua. Jadi minum mabok, jadi ada kawan ju Pa Dosen. Pa Dosen ju ikut juga. Om Jomar. Iya, Om Pa Jomar itu dia ju baru abis wisuda juga. Jadi katong dua ikut. Katong malam mete bola sambil minum. Pagi sonde, hanya cuci muka sa katong langsung gas pi tampat tes ni. Jadi masuk, dia masuk ni, Pa RT masih datang, dia masih ke masih cari tau to ikut tes batul ko sonde ni. Jadi pas orang dong ada rame, Pa RT panggil beta, be keluar ni su buka sendal sa, pokoknya su buka sepatu tu, be keluar be buka sepatu ko beta ini omong deng Pa RT to, Pa RT son percaya be ada ikut tes di dalam, hanya ada tunggu. Ka Sep ni, Pa RT Kaboax ni. Kaboax ni. Jadi Ka Sep Pa RT Kaboax ni panggil beta, dia bilang, "Lu batul ikut tes ko?" Bilang, "Iya kaka, be ikut tes." Tapi dia liat be pung model ni sama ke son ikut tes. Be ke ada karja, ke karja tukang di situ to. Jadi be bilang, "Kalo kaka son percaya, kaka masuk sa liat." Nah, pas Pa RT masuk liat begini ada rame sa, ada ikut tes ni. Jadi pas sampe di wawancara ni dong, wawancara dong. Ini masih tes, ada tes tertulis. Oh, tes tertulis. Tes tertulis dengan itu tes ke psikotes dong ya. Nah, jadi pas tes tertulis, be bilang, "Ini kayaknya be son bisa isi ni, karena malam juga ada mabok to baru." Hanya pas dong kasi soal, kaka, dia punya pertanyaan tu tentang ke harga-harga barang. Nah, beta ni biasa ojek paman dong ni, ojek paman pi beli barang, dong percaya beta untuk pi beli barang, dong biasa kasi uang beta yang pi beli barang. Dan dia pung soal tu son beda jauh juga dengan harga barang di toko. Kaget ju tembus. Iya, jadi lulus ju. Tes tulis ni? Yang tes tulis, ya, lulus. Ais itu psikotes ju dengan buta warna ko, kas soal dengan tebak itu warna-warna, itu ju lulus ju. Ais itu tes terakhir tu yang wawancara. Wawancara. Wawancara dong suruh katong promosi, ke dong kasi katong satu produk to kaka, ke itu hari produk yang be dapa tu ke gula bagitu. Gula. Gula pasir. Jadi dong mulai suruh beta ko ini penawaran bagitu dong tu. Kasi ke marketing, istilah marketing su. Jadi be mulai peragakan su, be peragakan, be bilang, "Ini bapa mama dong mari beli ini gula, ko ini gula ni dia pung rasa ni manis, lebih manis daripada gula-gula yang di toko lain, cuma di Alfamart saja yang paling manis," be bilang bagitu. Jadi sudah, jadi itu yang HRD dia liat, "Oh, ini kayaknya bagus ju ni." Jadi dia langsung ini apa su, suruh beta ko kaluar su. Jadi kaluar son lama, 1 minggu kemudian dong panggil beta untuk ambil seragam ko karja su. Karja. Baru itu catatan beta ada cerita bahwa karja apa, HRD tanya karmana, lu ni apa? Lu ni. Oh, iya, itu pas di, apa, tes yang setiap 3 bulan mau naik itu dia pung, jadi tes, dia ada wawancara, omong tentang ini, kasi, apa, tentang jaringan ni. Kan biasa kendala ke di Alfamart tu kalo orang isi pulsa, terus balom masuk tu dia pung solusinya apa bagitu. Jadi ada kawan dong yang jawab bilang itu harus perbaikan jaringan. Jaringan. Pas di beta, be bilang banyak bersabar sa. Be bilang bagitu, banyak bersabar, karena jaringan ni biasa naik turun, nah kadang dia muncul, kadang dia son muncul, jadi be bilang banyak bersabar sa. Banyak bersabar. Iya. Dan omong kering-kering, muka kering-kering. Kaka. Be omong kering-kering, jadi ini sampe ini HRD yang orang Jawa bilang, ini apa, "Lu ni niat kerjanya ada tapi nggak tahu arahnya ke mana." Oh, niat kerja ada tapi nggak tahu arahnya pi mana. Iya. Begitu. Di, apa, lingkup kerja yang masih di Alfamart tu, iya, itu berarti lucu-lucu sa atau ko ada memang serius ko tetap ada, kan ini dari dulu ni kan suka bikin lucu apa, ada ju lucu-lucu terus? Ada, ada sa. Biar mau bawa serius itu pasti akan patahannya pasti pi di lucu. Patahan pasti lucu. Iya. Dan pas kawan-kawan yang lain su tau juga. Kalo lu mau omong serius deng beta, tetap dia harus ada dia pung punch, nah, ke istilah punchline. Iya, punchline pasti harus ada. Harus ada, begitu. Cerita kedua, Om Sep Taneo, Ka Sep Taneo, RT Kaboax, bilang satu kejadian bahwa setelah abis performance, apa, stand up comedy, iya, pulang bagonceng motor, tabrak orang pung motor. Tabrak orang pung oto. Iya, iya. Dia pung cerita? Itu dia pung kejadian tu di TDM. Di TDM. Iya, depan ini Pertamina tu kaka. Nah, di situ. Jadi ada oto Avanza ko kalo son salah tu. Yang bawa ju nona-nona tu kaka. Jadi pas dia keluar bagini, ini yang jaga parkir ni su, ini yang ke parkiran tu su bagini, yang di depan ini bank tu kaka, sakarang yang ini BRI tu. Jadi ini parkiran su bagini, angka tangan bagini. Nah, beta motor son ada rem, dulu masih kuliah tu motor son ada rem. Jadi beta sili ini yang tukang parkir, beta langsung tabrak di ini oto. Jadi ini oto pung ini pintu depan tu dia tamasak pi di dalam. Langsung katong jato, na be ju su pusing, su mo karmana, terpaksa sengaja pingsan sudah ma. Sengaja pingsan? Iya. Taku ini bilang ini orang pung oto su apa ni? Jadi sengaja pingsan, ma be pu mata sebelah kiri ada rogo-rogo, ini Surya dong, ada jatuh. Rokok ni, rokok ni. Ada raba-raba ini rokok dong. Jadi sudah itu dong langsung apa, ke suruh katong ko baurus di rumah sa. Urus dame. Iya, urus dame di rumah. Jadi bawa katong su. Bawa beta deng Pak RT dong tu hari. Bawa urus dame, ganti rugi. Iya, untuk mo ganti rugi, hanya kebetulan dia pung bapa ini ada keluar to kaka, keluar kota. Jadi kas tinggal nomor sa. Kas tinggal nomor HP sa. Jadi katong kas tinggal nomor HP dengan, itu hari pas apa e, dong dengan KTP. KTP. Nah, KTP. Jadi be masih ada deng kawan satu ju to, jadi dia masih, kan be son ada KTP itu hari. Be son ada KTP, jadi kawan masih tawar bilang, "Sudah, kalo mau na pake be pung KTP sa." KTP ada dua, ada KTP Manggarai deng KTP Kupang, tinggal pilih sa. Jadi kasi tinggal KTP Kupang tu. Jadi dong kasi tinggal katong pung KTP, suruh katong pulang, nanti dia pung bapa datang baru katong pi ini baurus. Baurus. Iya. Hanya pas dia pung bapa su datang ko telfon katong tu kaka, katong pung motor kan juga kena tahan to di situ. Pertama motor masih di dalam rumah. Kaget katong pung datang berikut lai motor su di pagar. Dong su taro katong pung motor di kelikir. Jadi untung bae sa ada Pak RT yang bisa bantu. Singkat cerita, jadi sudah, su diurus, urus kekeluargaan dan ganti rugi tapi minim. Iya. Begitu. Berikutnya begini. Terlibat di Stand Up Indo Kupang. Iya. Masuk di komunitas ini sejak kapan? Masuk di komunitas sejak tahun 2016. 2016. Iya, 2016. Diajak atau karmana dia pung cerita? Itu diajak dari Pak RT, Pak RT Kaboak juga, Kasep ni. Dia yang ajak beta masuk di Stand Up Indo Kupang. Stand Up Indo Kupang. Indo Kupang. Mungkin liat memang su bakanal kan satu kampung ko? Iya, satu kampung, Lasiana. Lasiana, iya. Lasiana satu kampung. Satu kampung. Mulai aktif sudah? Aktif. Dan materi yang dibawakan juga ke tadi juga cerita yang tentang, be biasa keresahan tentang ojek. Ojek. Karena dulu be kuliah sambil ojek. Oh, begitu. Ojek, ojek pangkalan ni. Nah, jadi be biasa bawa materi tentang ojek, jadi dong lebih tau beta dengan Rio Ojek. Rio Ojek. Iya. Rio Ojek. Rio Ojek. Oh, begitu. Itu kalo untuk ke dong stand up, katong apa, open mic atau ada show-show atau ada lomba, dong presenting ke panggil be pu nama Rio Ojek, pasti orang pasti akan tepuk tangan. Pasti, weh, ini, makanya dong tunggu-tunggu tu. Oh, begitu? Itu pasti be pung opening pasti pica na. Oh, begitu. Iya, be biasa opening ke harus cari titik tawa duluan tu, kaka. Ke be opening ke sembarang-sembarang. Sakarang ke be ini minum Jasjus, kaka minum Ale-Ale, beta buka jurus, kaka tabola-bale. Ke bagitu-bagitu dong. Oh, kadang begitu. Pokoknya ya, be biasa roasting ke orang dong, ke bagitu untuk dapat titik tawa. Titik depan, tawa, iya. Begitu. Hanya keseharian ni juga, keseharian memang dari kecil lucu dan pernah serius ke sana? Serius, wih, serius juga kayaknya balom pernah ju. Kadang ke susah untuk mo serius tu. Makanya kadang be ke omong serius tapi dong masih rasa ke lucu bagitu. Ke lucu. Iya. Akhirnya ke bosong ni son parcaya be anu omong serius, lebe beta su. Be su omong ke yang be bilang ke dong kasi ke yang tadi yang cerita kembali yang ke ujian tadi tu yang tanya-tanya. Be hanya jawab begitu ke dong ju rasa lucu to. Su begitu. Iya, jadi kadang yang be jawab serius ju dong rasa ke itu lucu. Hanya mau karmana lai. Su biasa bagitu dan sampe be ujian skripsi sa. Ujian skripsi? Iya. Ujian skripsi sa, sampe be pung dosen bilang, umur-umur kasi ujian orang, ini kali ke kasi ujian patung Kirab. Nah, ko dong tanya be diam, baru kadang jawab ju son batul, ju son sesuai yang. Ais itu karmana? Bagitu. Hanya situ ju be stand up sa, karna dong su pamalas ju mungkin ko. Jadi dong bilang ini Rio lebe lu ini apa? Stand up sa. Karna su be deng dosen ju su batau ju to kaka. Bawa materi apa? Yang su ingat itu, materi yang itu. Materi tentang campur, mix sa sudah. Paling banyak pasti ojek na. Paling banyak ojek. Paling banyak ojek. Be pung materi ojek dong biasa sonde terlalu panjang-panjang, biasa langsung ke istilah katong pung ada storytelling dengan one liner. Be biasa dapat di materi one liner dong. Itu apa tu? Ke be bilang materi ke ini apa? Ke, "Nona, ojek ko?" Nanti nona jawab bilang, "E sonde kaka, be son ojek." "Ho na lu lari sa lebe bae." Be son suka ke be materi ke bagitu-bagitu, langsung ke omong langsung ke mau dapat ketawa bagitu dong. Storytelling. Nah, sonde, itu biasa di one liner. Kalo storytelling masih cerita-cerita panjang baru dapat de pung punch. Kalo be lebih suka dapat materi yang buang langsung pecah, buang pecah bagitu. Buang pecah. Iya. Jadi, apa, komika yang memang untuk apa, kejuaraan begitu, karena durasi main di durasi 4 menit, 3 menitan dong begitu. Be kalu untuk lomba pasti 3 besar pasti ada lah. Oh, begitu. Pasti bisa dapat juara juga. Tergantung yang dia punya tema. Kalu bilang tema bebas sa, pasti be bawa sembarang su itu. Pernah be ikut lomba yang di ini apa, Lippo, itu yang REI Expo punya, yang perumahan tu, dong buka lomba. Be masok, be bilang, "Bosong su pernah liat ayam talan karet ko balom?" Be langsung kasi keluar ini karet dalam saku, baru be kunya ini karet. Kunya, sonde talan. Sonde talan. Kalo baru ais itu ke ada yang ke su mulai taganjal ko su mau ke tatalan tu be batuk to, be langsung patahan lai bilang, "Ini ayam kalo batuk," bagitu. Oh, begitu. Jadi be ke buat materi tu yang harus buang langsung pecah, buang pecah, be lebih senang ke begitu. Su prediksi begini ni harus deng punchline ini begitu. Jadi pas itu ju dong panitia ju pusing ju ko dong itu acara tu dong buat ke dekor ke pake balon dong to. Be maso nae pi panggung tu be kas pica semua itu balon na. Be kas pica itu balon dong be bilang, "Ini acara stand up ko acara ulang tahun?" Ini panitia dong liat be ini, ais ini dong karja barat lai ni. Kan ada, padahalnya ada event laen ju, bukan hanya stand up sa, ke ada musik ju. Hanya be su kasi hancur ini balon-balon dong, kasi pecah. Oh, itu di apa, pas di luar tu be su ada konsep memang. Kalo be naik ni be harus begini. Su ada, su set up, setting, settingan begitu. Di Makang Puji Channel ju sampe kunya-kunya daon dong, apa dong begitu. Iya. Itu karmana? Itu ke karmana, kadang ke katong pung, be son terlalu apa, bisa untuk skrip belom terlalu bagus to. Jadi katong hanya buat dia pung gambaran besar, terus benang merah sa. Iya. Dia pung benang merah sa. Buat dia pung gambaran besar, terus yang lain katong improv. Improv. Jadi kalo ke omong-omong ko su son ada kata-kata lai yang bagus, su pokoknya barang apa sa katong su bisa apa ni, buat untuk jadi lucu. Parna ke be omong deng ada ana adi-adi dong to, dong apa deng katong, konten deng katong, be omong-omong su son batul lai, be angka bokor ko puku dong pung kapala bagitu supaya, makanya ke son dapa titik tawa lai tu be langsung kasi pecah dengan hal-hal yang aneh-aneh. Oh, itu improv. Iya, itu improv dong. Nah, pertanyaan berikutnya, suka duka bangun channel. Suka duka bangun channel. Bangun ini channel, Makang Puji Channel. Wih, bentuk tim, bentuk apa dong? Untuk kan satukan yang, we, mari kotong bangun, kotong sama-sama. Kan ini bikin channel ni Om Rio kotong su alami, rawat ke rawat bayi. Itu dia pung cerita karmana? Kalo di Makang Puji Channel sendiri. Makang Puji Channel memang awal terlalu ya, ke ajak orang bagitu, ke orang masih ragu bagitu to. Jadi be ada deng kawan, kawan ada datang jadi, nah, dengan dia. Om Johan. Iya. Be deng dia partama katong bilang sudah katong ini, be tawar dia to bangun channel. Tapi katong ni alat dong sonde ada ju. Terus katong ju sonde tau pegang kamera, sonde tau edit video dong. Jadi katong partama katong tawar ini orang yang biasa apa, buat video wedding, fotografer dong ni. Tapi dong minta bayaran, dong son mau kerja sama ke ini, untuk hasil katong bagi sama rata, dong son mau, dong mau bayaran. Oh, begitu. Iya. Situ? Katong, wih, itu tarlalu lucu batul ju. Hanya katong menikmati sa. Itu uang yang katong dapat untuk ini bayar, katong parna pake talent juga untuk talent ke TikTok dong bagitu, selebgram dong. Katong parna omong deng dong jua untuk mau masok to, katong pung konten, tapi dong minta bayar jua. Jadi katong ni ju uang pas-pas to. Jadi katong cari dana kaka tadi. Cari dana. Cari dana. Katong jual kacang ijo. Yang biasa jual deng 5.000, katong bisa kasi naik 7.000, 10.000. Itu bayar di kamera, katong take satu minggu tu dua kali. Itu bayar satu kamera sampe dengan di video tu 500.000. Jadi satu minggu tu katong kasi kaluar uang 1 juta, itu uang dari kacang ijo sa. Itu sampe, weh, katong pokoknya kan beta itu hari masih jabat, masih jadi ketua OMK to. Be son tau baomong ju, hanya son tau kawan dong ju kaget-kaget pilih be. Orang Muda Katolik. Nah, Orang Muda Katolik. Beta, jadi dong pilih beta, jadi be ke pi jual kacang ijo tu, jual kacang ijo tu dong tau sa pasti ada cari dana gereja, dong son tau kalo katong ada bayar ini kameramen dong ni. Jadi dong tau sa, oh, ini dong pasti ada mo cari dana mo untuk gereja dong. Hanya ke di Lasiana de pung tetangga dong tu kalo be su pi ko su tawar dong, pasti dong akan beli na. Kerja sendiri. Iya. Kerja dengan Om Johan dong, dengan ini tim semua ni. Iya. Berarti di Makan Puji ini, Mas Rambang, Abadi. Iya. Deng kawan ada tiga orang yang lain. Itu talent barapa yang kameramen rangkap? Itu sampe su ada kameramen sendiri ni karmana dia pung cerita? Kan pake orang. Iya. Jadi, abis itu pecah su katong. Katong ada, katong su kerja ni, su kerja, su take video pertama Makan Puji pung katong su take. Hanya katong sonde upload karena ada itu su kendala yang dia bilang musti harus bayar ini lai. Dan kan son mungkin katong sampe mau 2 bulan tu main jual kacang ijo, kan orang ju pasti ju pikir-pikir, ini ada dong tiap minggu pasti cari dana ni buat apa. Jadi pas uang su sonde, makanya su son bisa untuk bayar kameramen lai. Jadi katong ke barenti su. Katong ke su patah samangat, biar tak usah lai, biar su anggap su itu buang sial, dia son jadi upload. Jadi ais itu su, be ju su mulai bilang sudah. Jadi ada be pung kaka, dia karja di ini Swasti Sari to, di Swasti Sari Kupang, dia kaka partama, jadi dia telfon beta. Bilang, sudah lu datang, dia kan tugas di Manggarai, jadi sudah bilang lu pi pulang Manggarai dolo. Jadi be datang pulang pi Manggarai, be ke barlibur tahan bagitu, tu sekitar 6 bulan ko. Be su lupa buang ini channel su, tak usah lai, biar be kambali ko nanti jadi figuran sa, kalo Kaboax pange tinggal be maen sa. Nah, son lama ada kawan yang kawan kecil, hanya be son tau kalo dia ni bisa edit video. Jadi dia ni karja di ini, dinas kehutanan. Dia karja di dinas kehutanan. Dia katamu beta pas di pasar, be ada ojek paman dong, ini barang kios dong, mau pi beli barang kios. Dia langsung ketemu beta, jadi beta ini lia dia begini, oh, ini Mas. Jadi biasa katong panggil dia Mas to, kaka. Jadi beta langsung tagor dia. Jadi dia langsung bilang, "Weh, bae su." Dia langsung bilang, "Bae su ketemu lu." Bilang, "He, kenapa kaka?" "Sonde, be ini ada mau omong deng lu. Lu masih maen di Kaboax?" "Sonde," bilang, "kalo di Kaboax be figuran sa, be sonde tarikat kontrak deng dong to." Jadi sudah, dia bilang, "Sudah, kalo lu mau na katong bangun channel su." Bilang, "Oh, pas." Akhirnya katong jalan su sampe sekarang. Begitu, sampe sekarang begitu. Iya. Nah, terkait dengan kan ada strategi juga konten komedi ni, ada pemanis, ada cuci mata, ada gula-gula. Itu dong, Om dong ambil talent dari mana? Talent katong pertama masih pake kawan dolo, sekitar katong situ, kawan-kawan gang dong. Abis itu su mulai bakanal-bakanal dengan kawan pung kawan, ke kawan pung kawan. Ada, oh, ini satu ni TikTok, ini satu ni model. Jadi katong ajak karjasama su, makanya bisa ko bantu-bantu katong ini, nanti katong balom ada penghasilan, nanti katong palingan ke untuk minum makan dong katong bisa sama-sama. Jadi palingan ya katong beli minum dong bagitu. Dan diterima, dong ju terima ini baik. Mas Rambang, katong su mau maso segmen terakhir. Siap. Mungkin ada harapan. Harapan. Ada harapan terkait dengan dunia industri kreatif, satu kali juga dunia stand up komedi Kupang dengan channel Makan Puji Channel, konten komedi Makan Puji Channel. Sekalian apa, closing statement dari Mas Rambang. Iya. Kalau untuk beta ni harapan, maksudnya untuk konten kreator lain atau kawan-kawan stand up comedy kan, katong kan ada yang bilang ke kompetitor bagitu atau pesaing, maksudnya katong sama sa semua be maksud. Dan be mau tu ke katong saling mendukung sa. Mendukung. Ke be subscribe lu, terus lu ju subscribe katong, terus lu punya penonton ju bagitu. Walaupun maksudnya buat apa katong subscribe ini channel-channel luar dong, lalu katong pung channel sendiri katong... Sedangkan katong lokal ni ada, begitu. Maksudnya ke begitu ju. Terus ju untuk yang stand up ju begitu ju. Stand up. Iya. Mau ke saling mendukung begitu. Saling mendukung begitu. Mas Rambang, Om Rio Ojek. Siap, siap. Terima kasih su mau berbagi cerita di Om Boban Channel. Sukses selalu dengan giatnya di dunia stand up, komunitas Stand Up Indo Kupang. Sucik. Respect, Om. Siap, siap. Iya, dan channel konten komedi Makan Puji Channel. Sukses selalu, tetap kotong sama-sama saling apa, menghebatkan. Siap. Kotong tetap sama-sama saling menghebatkan para konten kreator lokal. Siap. Tetap menjadi inspirasi bagi kotong NTT dan anak Kupang. Terima kasih untuk waktunya, sehat selalu, sukses selalu. Siap. Salam halek, Om Rio. Salam halek, Om Boban. Ya. Aduh, terima kasih. Ya.